Gobierno uksankirinakaxa jichhüruwa mä machaqa kamachi utt'ayapxani, vocales markirpirinaka utt'ayañataki Tribunal Supremo Electoral tuqin p'iqinchapxañanakapataki. Morales markirpirixa jallallt'arakiwa machaqa presidente Brasil anqaxa markankiriru askinjama chhijllawinakana atipatapata. Maysa tuqitxa mayirakiwa askinjam uñanchawinaka kunkanchayasiñapa Qullasuyu markasampi ukhamata askinaqawinakampi chikanchasiñataki. Qullasuyu markasaxa amtarakiwa nayrïri sistema portuario irnaqawi utt'ayaña ukhamata Océano Atlántico taypinama irnaqawinakampi chikanchasiñataki. Ministerio de Salud uksankiri p'iqinchirinakaxa amtapxarakiwa digitalización ukampi chikanchayaña historias clínicas qullawi apnaqawinakaru hospitales qullañ utanakana ukhamata qullawinakampi askinjama markachirinakaru yanapt'añataki. Aka uraqpachana contaminación atmosférica ñanqhachawinaka utjatapatxa, sapa maranakamaxa 6000 wawanakawa jiwañaru puripxi sasinwa Organización Mundial de Salud uksankirinakaxa uñanchayapxaraki. Gobierno Municipal Caquiaviri markankirinakaxa luqtawayapxarakiwa sistema de agua potable, ayllu Callaramaya uksankirinakaru ukhamata askinjama uma purt'ayawinakampi markachirinakaru yanapt'añataki. Municipio Jesús de Machaca markansti p'iqinchirinakaxa luqtawayapxarakiwa equipos de computación askiñanchawinaka Unidad Educativa Villa Ajawi uksankirinakaru ukhamata yatiqawi tuqiru askinjama ch'amanchañataki. Indonesia anqaxa markanxa mä lata jamach'iwa océano jach'a lamar quta tuqiru jalaqtawiraki, aka tuqinxa wali jan walt'awinakaw uñanchasiwa, walja markachirinakawa jiwañaru puriwayapxaraki.